اشارہ کے۔ امان اللہ، نی تین کہ ارغ تینٹ کیسہ انت کرنو چس بسنگ؟ ایلم کرنو ءِ کتنٹ، پوچی ہنو کرینٹ وخت۔ ایلو۔ ایلو گڑا ارغ تینا بسسہ تافو؟ تینا ہنو بیخر تین بھی پھلار کنے، تین ٹی بھی لیتنو شہر آن۔ ہندا کان ہلکنو کان کہ بڑا بینگ۔ ہچ، ہاؤ، ہچ بچفک، مالا بھی ننے پھل کیرہ، نرنگاک کنے بڑا بین کرینو۔ اچھا، اوکا علاوہ بے دیر مے دیر انت کسک تینا سالن مالن؟ بے دیر مفک ایلم، قسمتی ہلین بٹالے اوکا ایلو گڑا ہمو چاہ ٹی گزارہ کیسہ۔ ہلا روفہ خلینہ آخا کنگنو۔ ہاؤ۔ کن تہ پدے تخنک۔ گڑا کتری برے کنے آ کہ۔ واہ، واہ، واہ۔ کتری مطلب، آ کہ۔ کھانا تینا تینٹ کسک؟ ہاؤ نا، تینٹ۔ چاہ بھی تینٹ کیسک تینا؟ ہاؤ نا۔ اوخنگو چادنی بھلا داخس اودے پھلارنگ کا۔ اچھا۔ اٹ پیالہ توریک او چادنی نے؟ او توریک، مسہ چار پیالہ توریک۔ ہاؤ جوان۔ توپک بیا خواہ چناکی۔ ایلو گڑا سی ٹی بیغے با، نوتے۔ اچھا، مزیدار ہلا بریک۔ ڈال تا۔ بورو شاغس شاپس ارغ ٹی؟ آ، بورو شاپرہ۔ خلکو مرے تا۔ دیر ٹی سی ہمو مکس کیوہ تا دم بیغے۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ نوتے ہموڑے۔ اوڑے آ بھرا۔ کرنو ٹی بھی سی شاغرہ نا؟ ہرا کرنو ٹی شاغرہ نا۔ ہاؤ، کرنو ڈڈ مریک، ڈڈ شاغرہ، مزہ کیک ناشتہ ٹی ڈڈ۔ ڈڈ مریک، ہاؤ خواجہ۔ واہ، واہ۔ ایلو مالوے گڑا نن کتا اسنک۔ ہاں۔ ایلم گڑا قرآن بیڑی نا پرواس۔ ہاں۔ ہموفتے نن نوتے بیغانا۔ ہاں۔ دیر ٹی کتونا۔ انتو بھراغ مریک، بندغ سیر کپک خواجہ کنا۔ یار، اولیکو انتئے بنگنوٹ یقین کیس۔ ہاں، پرواس ٹی او؟ ہو نا۔ واہ، واہ۔ نن اوڑے بھی کنگنو، نن پا۔ اچھا، خرواٹ کنگنوس کنتنوس؟ آ، خرواٹ آ وخت اس کہ کشتک۔ اچھا، ولدا ایلو خرواٹ آ علاوہ دا سورنگ آ تن پارہ، خاسن پارہ تن؟ او خاسن۔ خاسن۔ اوہنو کنگنون۔ ہاؤ۔ ہلا سورو با میرہ تخرہ تا ایہن۔ ایلو او پنیر، پنیر منیر براہوئی گیری کنگنوس؟ ہاؤ، سنتو۔ پری مند خلیرہ تا پنیر، ہنو پری مند ارے، ہاؤ۔ ہموفتان اوہن پسیرہ ٹی تا، اوہن کیر تا مچھی تخار تا دیا او کائنہ، ڈھل کیرہ ارغ اٹ۔ مٹ مریک، ہاں؟ حلوا مٹ مریک دھک ان سی آن با۔ پدا ڈھل کا کرنو مرے، اگہ شیتی مرے، پوچھی۔ ہاؤ۔ ہمو اوٹی کنیرہ۔ اچھا، ایلو امان اللہ اندا مسک، پنیر اسٹ اس مریک، پنیر، پنیر، او پا ڈہی پارے براہوئی ٹی پنیر۔ ہو، او ڈہی مرو ایلو۔ ہو۔ دا شہر ٹی باری مٹونو۔ پائے ماس شاغرہ مو ڈہی ٹی، انت ٹی، خاسن ٹی۔ ہو۔ شاغار تہ ماس اس چنکو سورو پاش بس اودے ماس پارہ۔ ہو، ولدا دا ڈہی جوڑ مرے، پنیر مریرہ۔ ہلا مریک ایلو۔ ہو، ہو۔ اوہنو بھی کیرہ، ہو، مریک۔ داسہ نن پانہ اسہ برینہ ہموڑے خلقیو زندگی اس خنین، اوڑے مخلوق تینا میل تے بھیڑے، ست کنفنہ نے، خاسن کنفنہ نے، ہو خواجہ۔ ٹھیک ہے، میک والا انت ہیٹ تا۔ او کہ ارے بلیف مسوہ والا بھی ہنرہ۔ خرواش۔ خرواش مرے، خرواش کنین، ہاں۔ والا او تو شتی مرے، اوٹی کرنو مرے، انت مزہ اس مرو گڑا۔ ہو، ایلم مزہ یم تیرہ مرے تو والا اری کل تو کھر اری۔ کل تو خواجہ کنا ارے۔ داسہ نی امان اللہ بریسہ با انت دا۔ نن چا بڑو ہنگن۔ خلقی آ شار ءِ ایڑے۔ ہو۔ اوڑے نی مسوس مسوس پاسہ با مش تے خناٹ، خل تے خناٹ، کھرے خناٹ، بیزار مرے، شارا برے، دکان اس خنیو، مخلوق اس خنیو، ریل پیل اس رونق اس خنیو۔ ہو، ننا خواجہ۔ است خواہی کہ ہم خلقی علاقہ برین۔ نم خواجہ تو داڑے شار ءِ، ہو۔ شار ٹی بندغ مکر مری، بیزار آ بریک۔ ہو، ہو، دا ہیتے۔ بندغ نا موم ژلہ مریک، ہاں، ملنگک۔ بالکل۔ ہندن وا میڷ اسے کشیتہ، واڑ ٹی مس، او اسیکہ مش ءِ خنتو یا خیر اسے، او اسہ نرک۔ نرک بھرے، او۔ وا بھر مریک، نرک، مش ئنا انت گڑاسے تو مش ئٹ ہنا، ہو۔ گڑا مچی مونک تہ ملنگرہ، دوک تہ ہاواری مریک، خیک مریرہ، مش ئٹ گڑا ہمو خواہک ماحول ٹی خیتے گڑا او چمن بھائی۔ ماحول نا مطابق تینے انت کیک، تیار کیک۔ ہلوا۔ اولی ٹی بر مریک، ہمو نرک ایڑے سٹک، ایڑے سٹک۔ ہلوا، نا ہیلاوا مال ہو، تو بر رنگا ہنو مطلب۔ نن من خزم ایسن داڑے۔ ہو ہیل۔ ہنو سٹارہ تینا مون، ننے زر خلیس ہنی آتا۔ ابو۔ انتئے جنگل نا گڑا ءِ نا۔ ہو خواجہ جنگل نا مش ئنا ہو نا۔ داسہ اسہ دیہات نا بندغ اسے خنتنے شارے اچانک اتتہ، اونا انت محسوساتک، احساساتک مرور؟ او ایلم آ تو برنگا گڑا ءِ نا، او بری ءُ۔ ہو۔ او ہنو وا دے خدا سید مرے مش ئنا سے، ہو۔ گڈ مرے یا ایہن آ دا خڑ مریک۔ ہو۔ او مش ئنا گڑا ءُ نا، برو مریرہ۔ ہو۔ او ایہن ہلنگ مفسہ، او گڑا توفنگ اٹ خلنگ، سم اٹ۔ ہو، ہو، ہو۔ سمے خلکو بس او ٹنگی بڑزائی تمار، ہلکو تڑیس۔ ہلال کریس۔ سجی کریس۔ گڑا او سل کریس، پدا سو ءِ تھویس خلقا ہیسو۔ نہ، داڑے نن فرض کساب آکو کانہ، سو ئس ہلینہ، فروٹ ئس ملک دائے۔ ہاؤ۔ ایڑے ولا سو ہم کیرے، وانڈی انت کیرے، ونڈی کیرے؟ ایڑے ایلو ہنو وانڈی، ونڈ کیرہ، ہاؤ۔ مطلب ہنو خیرات کیرہ۔ او ازدے ازدے ہندن کیرہ؟ قسمتی ہمو کیرہ۔ ہاں۔ دہنو مفک، مال کھئی، ہو۔ تو گڑا کیرہ، کس تڑرہ دو اٹ، ہو۔ یا دادے با خیرات خدا کے کینہ۔ ہو، صحیح ہے، صحیح۔ خدا کے کینہ، گڑا ہر ہٹ خلق مسو، گڑا داخہ داخہ مطلب تیرہ، اراتے ہو۔ تینٹ بھی کیرہ۔ ایہن دہن انت ونڈی کپسہ، ہو؟ ایہن کپسہ۔ واہ، واہ۔ شار نا بندغ گڑا آسودہ ءِ پین؟ شہر نا ایلم تو آسودہ، شہر نا پدا پیسہ نا مال ءِ، او ہیت ارے، ہو۔ اے دہن افک۔ داسہ داڑے ننا باوہ، ہر گڑا پیسہ ٹی۔ ہو خواجہ، داڑے بہائی ءُ نا۔ ایڑے بہائی، ایڑے دہن افو نا۔ ایڑے ہر گڑا ایڑے۔ خرچہ مال نا خسک، لاغرو اگہ ہمرو سے تڑیس۔ ہاں۔ ہٹ ارا اریر ہمسائی۔ ہاں۔ تو ہموفتا ونڈکہ کیسہ اڑے با دا کنا اینو ارا ءُ خلق ئنا ہمسایو۔ ہاں۔ اینو ای تینٹ کیو کنیو، کنا جانا لگپک روزی۔ ہاں، ہاں۔ اینو منہ بھرا اوفتے کہ کیک یا پین ہٹ ارا مسو اوفتے کہ دبو ایتبو تا یا کلو کبو یا تا۔ دا سوک اوفتا او۔ ہاں۔ او ہم مریک ایلم۔